Kon kâo mâu djŏ lăn ala, kâo knŏng dŏng jư ma phiao. Jih jang dŏng ngăn yuôm kâo, pioh lĕ hlăm sang ti dia. Kâo bu băng ba dia bom, phung dĭng buăl pui ngăn iêu. Kơyua anăn kâo mâu lŏ khăm kơ lăn ala nây ôh. Khua Yang i thâo, i jêng ma yang jang kâo. Kơ dia mâu djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn ban tui lĕ i, găm blư di ti dlông hên. Kơyua anăn kâo mâu lŏ khăm kơ lăn ala nây ôh. Ƀuôn anăn jêng nơm gŭ ang, nơm dim đăp nang hlŏng lar. Mâu phung dĭng buăl jăk muih, haleluya hŏng hơ. Ê nai di ñu muih găm, bên di ni kơ Aê Diê, kơyua anăn kâo mâu lŏ khăm kơ lăn ala nây ôh. Khua Yang i thâo, i jêng ma yang jang kâo. Kơ dia mâu djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn ban tui lĕ i, găm blư di ti dlông hên. Kơyua anăn kâo mâu lŏ khăm kơ lăn ala nây ôh. Phung dĭng buăl dôk jang kâo, ai tiê kâo mâu ngăn ôh. Yêsu băm rai lĕ, jêh klei soh kâo ră anei. Ơ Aê Diê, geh kri kâo, Khua Yang kâo knang kơ Ih, kơyua anăn kâo mâu lŏ khăm kơ lăn ala nây ôh. Khua Yang i thâo, i jêng ma yang jang kâo. Kơ dia mâu djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn ban tui lĕ i, găm blư di ti dlông hên. Kơyua anăn kâo mâu lŏ khăm kơ lăn ala nây ôh. Khua Yang i thâo, i jêng ma yang jang kâo. Kơ dia mâu djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn ban tui lĕ i, găm blư di ti dlông hên. Kơyua anăn kâo mâu lŏ khăm kơ lăn ala nây ôh. Kan nar mŭt bơngai tâm gop nơm. Bơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah, ma ăn jêh hên nkra nor ƀŭn tâm trôm ngih Brah. Ma prăp ăn ma du a, jêh lŏ njŭn păng lĕ tât tâm tŏk du môch a, aƀaơ hên nkra nor ƀŭn geh tŏk păng tâm du môch. Brah Ndu ƀă tŏk ê lŏ hên tât trôm du a, jêng a geh tŭt hên tâm mâp ma păng. Kôranh Brah kơt ƀă tŏk a ma dơn lĕ nau hên nkra ƀŭn măng a. Kan Brah Ndu pe Brah Ndu gŭ ndrel tâm program hên lăp, tâm đôč kan ueh ma kơt jao tâm bơ̆ ueh Brah Ndu tâm amoh Yêsu Krist. Amen. Bar, chun rôm chun sŭt ma tâm ban, chun sŭt răng chun stai. Rôm ƀơ̆ tăng chun răng, lŏ nhung. Bởi người nữ sinh ra, sống ít ngày bị đầy dẫy sự khốn khổ. Người sinh ra như hoa bị tan phát, người chạy như bóng, không ở lâu dài. Trong Khải Huyền. Tôi nghe có tiếng trên trời phán rằng, viết từ rày, phước thay người chết, chết trong Chúa. Đức Thánh Linh phán, phải, vì những người ấy nghỉ khỏi sự khó nhọc và việc làm mình theo sau. Kadang jêng ueh Brah Ndu, kadang bơh oh mon Brah Ndu, jêng păng ban nti ma Brah Ndu ngai, kadang Brah Ndu nti, jêng lôk nti. Lŏ ueh Brah Ndu, kơmĭn he, kơmĭn thông cảm he, tata he tăng jêh nau Brah Ndu ngơi tâm ntŭk ngih Brah, nti he jêh, ăn he, he nau mong măng lĕ mih. Nđŭng he tăng jêh tâm nau Brah Ndu ngơi. Tâm a bơh oh mon, nơm lĕ program a jêng Yôp, păng jêh nkah, păng lah jêh, kon bunuyh jêng luh tâm a bu ur, păng gŭ rêh knŏng ƀât lât. Jêh bêng ma nau rêh ni, păng dang nâm bu kao si, jêh ri bu peh, jêh ri păng chôt, nâm bu gui, jêh ri mâu gŭ jŏ ôh. Ngăn yơh, ơ ruh me mê̆ bơ̆, oh nô. Ngăn nông trô a, tơlah unh về tuổi tác. He saơ păng knŏng 59 năm. Tơlah gŭ rêh bu ranh kăl e, tô hăn ƀư mir. Ri lah gŭ tâm nglay săk ma gŭ rêh. Tô ma văng kăp lăk sa. Tô ma hao jêng. He mĭn, bơ lah, ơ ruh me mê̆ bơ̆, tâm nau Brah Ndu ngơi jêh păng mâu lah ôh kăp ranh mơ tĭng khât. Bơ lah geh ƀaƀă păng hôm tâm ndŭl me. Arlih, mnong lah, ƀaƀă păng luh jêh, păng khât. Jêh ƀaƀă đŏng păng tô tĭng ndăm. Jêh ri ƀaƀă păng gĭn têh, jêh ƀaƀă păng ranh. Ngăn đŏng mâu geh ôh ta neh ntu a, bunuyh păng dơi jong rêh n'ho ro ôh. Ndri, oh mon Kôranh Brah nti jêh, mục vụ păng nti. Mêtusêla mđăp păng gŭ rêh 969 năm, ăt khât. Nê, he joi nguyên nhân nau nây khât tâm kon bunuyh, kơmĭn ăn nơm he gĭt. Tơlah nau tih păng lăp jêh ta neh ntu, kon bunuyh dơn nau rêh ni. Jêh ri năm he gŭ deh păng tâm hŭch. Jêh ri lĕ kan he ƀư tâm nglay săk păng hŏt rgănh. Mâu geh nau maak ôh. Nau maak knŏng iê̆, nau rngot jêng ơ̆t. Yor ri ruh me mê̆ bơ̆, yor ri tâm nau Brah Ndu ngơi jêh, mâu geh bunuyh dơi lah gâp mra gŭ rêh jong. Kơmĭn tâm neh ntu, bu vay lah nai dak si. Phung nê yơh phung i blau gĭt. Kơmĭn ăt păng mâu dơi jong lĕ. Tơlah tâm di nau nal tĭng tâm ndrom Hêbrơ jêh, nkô̆ 9 trong 27. Tĭng nau nal ma kon bunuyh khât du tơ̆ dơn nau phat dôih. Kơmĭn mâu geh bunuyh dơi dêr ôh. Ăp nơm geh nau nê ruh me mê̆ bơ̆. Yor lah Kôranh Brah păng dăp jêh. Păng nơm nal jêh tâm ăp nơm he. Knŏng he kâp gân yơh. Nâm bu oh mon Kôranh Brah a, Kôranh Brah lah may hăn, knŏng păng ơ, gâp hăn. Mâu hôm dơi lah, ur kon nhĭm, kuăn rđâng păng mâu hôm dơi ôh, Kôranh Brah ŭch. Yor lah nau păng ŭch, ngăn nê jêng di đah nau kon bunuyh ŭch. Yor ri yơh kon bunuyh he mâu geh jong ôh, ruh me mê̆ bơ̆, boi Yôp păng nkah jêh. Đơ bunuyh păng luh ta bu ur păng dơn nau, he lah, păng gŭ rêh knŏng ƀât lât, jêh ri dơn nau rêh ni. Jêh ri luh ta bu ur đŏng he dơn nau khât. He say ngơi Kôranh Brah Yêsu he mâm. Păng luh ta Mari. Mari jêng kon bunuyh. Yêsu păng văch ta bơ̆ đơ trôk. Păng tĭng nau Brah Ndu ngơi jêh. Lơ̆ păng jêng bunuyh. Tơlah văch ta neh ntu ăt Yêsu dơn nau khât. Păng geh ƀă hai bản tánh. Mâm ma say, nhân tánh và thần tánh. Ngăn đŏng păng Brah, lah păng văch ta neh ntu lơ̆ păng jêng kon bunuyh. Ƀă ăt Yêsu păng lor găn tâm nau khât păng luh ta bu ur. Gâp kơt nây, mâu đŏng he peh mrai bu ur, yor bu ur păng dơn nau tih. Yor ri nau tih nê lăp tâm kon bunuyh lĕ rngôch. Yor ri lăp Brah Ndu he gŭ rêh. Kôranh Brah ngơi rah vah jêh. Nâm bu kao si ngăn oh hên. He unh kao si ôi, păng dang ueh ngăn. Jêh ri mpar măng ta ơi tơlah bu muih nê păng huanh kleo, păng khât kro. Nau rêh kon bunuyh păng tâm ntât tâm ban kơt nê. Nâm bu gui kơmĭn păng trơn, păng mâu gŭ khan n'ho ro ôh. Yor ma nau nê yơh, he gĭt nau rêh kon bunuyh ăp nơm, he gĭt tâm he, lah ma đŏng he rbăng đah nau Brah ngơi lah. Mâu jong, yor ri tâm mông mâu jong nê, ăn he blau tŏng nar mông ueh. Tĭng nâm bu Môis, păng lah tâm nau ma đăm 90 trong 10. He say rah vah. Trong 12. Mâm păng dăn. Păng dăn ma Brah Ndu săm nti hên blau kăp nar hên gŭ rêh, ăn hên jêng bunuyh gĭt mĭn. Yor ri Môis mâu dăn prăk ma. Păng mâu dăn nŏng ôh Brah Ndu may săm ntop ăn gâp năm jong. Tơlah ntop đôi lĕ ăt tâm di nau nal ăt păng khât. Yor ri Môis knŏng păng dăn. Yor nau rêh kon bunuyh mâu jong ôh. Ƀât lât dơm. Môis păng dăn ma Kôranh Brah, may nti hên ăn blau kăp nar hên gŭ rêh. Ơ ruh me mê̆ bơ̆, ta ƀaƀă he lĕ 50 năm, ƀaƀă tui ai 7, 8 năm, kơmĭn ta ƀaƀă lĕ tât. Nau jŭng 60, 70 năm, ƀă 50, 40, kơ mĭn ăp nơm he mâu klaih ôh tĭng Hêbrơ lah jêh. Nê tâm nal tâm he jêh, lah ăn he blau ndrăp. Tĭng nau kon bri tâm rêh trô păng ƀư rĭng jêh. Mâu geh kan dơi nuyh tâm răng. Tĭng i kon bunuyh he saơ rah vah. Yor ri kơ mĭn mâu geh bunuyh dơi lah. Kôranh Nơm Nti Y Sôn, păng kan, dơi ea mâu kơ mĭn tĭng kan păng. Yor ri Brah Ndu kuăl păng sĭt. Yor ri, lah Brah Ndu kơ mĭn ăp nơm he mâm, tơlah he sĭt. Yor ri, tĭng tâm rŏt nơm Pâl, he saơ jêh ueh maak yơh phung khât tâm Brah Krist. Jêh ri đŏng păng lah, tĭng Brah Ueh lah jêh. Jêh ri đơ phung rlu jêh tâm kuanh, păng khât jêh ri păng rlu lĕ kan păng, kan păng mra tĭng kroi păng nơm. Ê uănh, kan ăp nơm he mra tĭng he. Mâm kan ƀư ta neh ntu, ơ ruh me mê̆ mbơ̆. Kah ăp nơm, lah tâm mĭn kan kơ ƀư a mra ndŭp tâm Kôranh Brah, păng mâu ndŭp ôh. Tâm Brah Ndu kơl gâp. Kăl ngăch Kôranh Brah, Kôranh Brah Ndu, Kôranh Brah ntĭnh, yor nau he gŭ rêh păng tât nâm pă kao gơ̆ dơm ƀât lât, nâm bu gui he păng tlơn, nâm bu dak ngom păng tŭp ta tlơn n'ha si tơlah duh nar dak ngom nê păng mra sơh. He knŏng ƀât lât dơm mê̆ mbơ̆. Năp tơlah lĕ nau he gŭ rêh neh ntu, âk ndơ he knŏng he ŭch chuai wăng sa geh kra kri, tơlah tât tâm nau ji mâu dơi jêng ôh. Nđŏng mâu geh gâp nkoch lăm jâng, gâp saơ thực tế nhất, tu he nô Liêm. Nơm ăn đi lua tâm ngih Brah, tâm 50 ngih Brah kƀĭn nau ndrŏng dŭm lŭp lĕ Kôranh Nơm Nti he. Păng thu, păng ƀư ndơ quay phim, păng ƀư công ty nê. Tu tâng păng nkoch tât 70 tỉ. Păng nhhơr kan Kôranh Brah 30%, tức là păng nhhơr 3/10. Nhưng mà tât tâm nau ji păng nơm tâm du pơh păng chuăt puăn tơ̆ păng chạy thận. Bên nau ji tât prăk geh. Ŭch ma ƀư geh gâp rêh lŏ plơ̆ tay ƀon ndăm păng mâu dơi jêng ôh. Yor ri nar a Brah Ndu yơh. Yor nau tih yơh, kon bunuyh dơn nau rêh ni. Yor nau tih, kon bunuyh dơn nau khât. Yor nau tih đŏng, kon bunuyh mâp âk nau khân ta neh ntu a. Yor ri he gŭ lah mĭn neh ntu a jêng ntŭk he gŭ, ruh me mê̆ mbơ̆. Knŏng ƀât lât dơm. Mĭn he saơ, gâp saơ tâm ndrom samƀŭt Nau Brah Ndu Ngơi păng chih. Tâm nau păng ngơi, tâm ndrom samƀŭt Kôranh Nơm Nti, gâp uănh nkô̆ 12, trong 6 tât trong 9, ê uănh. Kah gĭt tay hom ma Nơm Rhăk Njêng, ê lor ma rse prăk tăch, mâu lah ngan lŭ miah lĕ chah, mâu lah yăng chah ta tu dak, jêh ri jâng deh ruah dak lĕ pă, ruah dak lĕ pă, gâl kalơ ndrơm dak, jêh ri neh mui plơ̆ sĭt. Jêh ri tâm neh, jêng tâm neh ŭk kơt saơm, jêh ri huêng păng plơ̆ sĭt ma Brah Ndu. Kôranh Nơm Nti lah: Nau dơm dam, bơh nau dơm dam. Lĕ rngôch jêng dơm dam dadê. Ngăn yơh, kơ mĭn păng tâm tât nâm bu he saơ, nâm bu ngan, nâm bu glah ŭk, nâm bu rse prăk tăch jêh. Tâm nau rêh he kon bunuyh păng kơt lĕ. Kơ mĭn dơm dam, ri gâp ueh lah đah kon gâp nâm mô tah kon mê̆ gâp nslăk, gâp pâl ƀŏng jên, gâp mâu geh joi gâp bu, rom ma prêh ôi. Gâp pâl gâp nslăk, mâu tah bar rlau bơh ma neh, ta ri rah saơ nau uăt, nau ria tĭng ranh tơlah. He saơ nau nê tâm di, Kôranh Nơm Nti păng lah. Lăm lĕ đŏng tâm trong 7, he saơ rah vah jêh, jêng jêh ri neh mui plơ̆ sĭt tâm neh, jêng nâm bu ntŭk kơt saơm, jêh ri huêng păng plơ̆ sĭt ma Brah Ndu, jêh ri oh mon Kôranh Brah he saơ jêh. Păng sĭt đah Kôranh Brah jêh, ngăn ruh me mê̆ mbơ̆, gâp uănh. Tâm puăn têl giáo chủ, bốn giáo chủ, he saơ tĭng nau khân păng lah. Ta he saơ, ta giáo chủ thứ nhất, he saơ Khổng Tử mâp lah, ta không phải là đường đạo. Yor khân păng mâu geh chăk, gâp mâu geh gâp pah tôh ôh. Jêh ri Phật Tổ mâp lah, ta không phải là chân lý. Còn Mohammed thì mâp lah, ta không biết mục đích sống. Nhưng mà Kôranh Brah Yêsu, giáo chủ thứ tư đó là Chúa Giêsu, păng khẳng định rõ ràng, ta lah păng ơh đah Thôma. Tâm nkô̆ 14 Yôhan trong 6 mâp lah, ta là đường đi, ta chân lý, sự sống, chẳng bởi ta không ai đến được cùng Đức Chúa Cha. Gâp jêng trong, nau nanê̆, nau rêh. Mâu geh bunuyh tơlah mâu găn tă bơh gâp păng dơi mâp Mbơ̆ ôh. Yor ri mông a, tru a păng dơn amoh Kôranh Brah jêh. Lau mâu ni kan păng âk ngăn đah Kôranh Brah. Mâu geh dơm dam ôh. Ơ ruh me mê̆ mbơ̆, ăn he tĭng kơt. Nơm oh mon a lĕ jêh. Nhĭt phung hên Kôranh Nơm Nti hên mâu dơi ôh. Tâm Brah Ndu kơl. Kơ mĭn ăp nơm he găn tâm nau a, tâm nau khât, mâu geh bunuyh păng mra jong hŏ ro ôh. Yor ri he ndrăp tĭng Amôt nkô̆ 4 trong 12. Ăn ndrăp may gay mâp Brah Ndu. Khá sửa soạn mà gặp Đức Chúa Trời mình. Kơ mĭn tâm nau ndrăp mâu di prăk mah. Kơ ri ndrăp tâm nau gŭ rêh he ueh. Mâu gĭt nar mông păng kuăl, ơ nơm a may sĭt ma gâp, tơlah mông nê gâp ueh ƀư tâm ngai săk gâp rêh. Gâp mĭn mâu klaih ôh tâm Hêbrơ lah, nau tâm nau kon bunuyh khât du tơ̆ dơn nau phat dôih. Tơlah gâp jot mâp Kôranh Brah, nau rêh gâp rgâl, gâp mâu geh dơn nau phat dôih ôh. Gâp hăn ta Brah Ndu nau maak. Tơlah mâu rgâl ôh, jêng nau nê gâp mra dơn hăn nau phat dôih. Rngot ngăn ruh me mê̆ mbơ̆. Joi lĕ Brah Ndu. Tru he a, tĭng đah nau Brah Ndu lah jêh. Aƀaơ Brah Ndu njêng păng ma neh muy. Aƀaơ păng plơ̆ sĭt ƀon ntŭk ơm. Jêh ri huêng păng sĭt đah Kôranh Brah. Kôranh Nơm Nti, nkô̆ 12 trong 7, rah vah ngăn, păng lah, ơ ruh me mê̆ mbơ̆. Yor ri, lah Brah Ndu. He saơ jêh tâm nau Brah Ndu ngơi, păng lah rah vah jêh. Mông a, jêng với tư cách jêng gâp, jêng nkra nau tâp tru a, gâp jot kan, jêng kôranh nơm nti, tĭng nâm bu giáo hội jao jêh, gâp lah Brah Ndu đŏng, yor lah ueh măt Brah Ndu. Ruh me mê̆ mbơ̆ kôranh nơm nti a, ma Brah Ndu uănh. Nau gĭt mĭn Brah Ndu nơm, păng sŏk huêng păng jêng kôranh nơm nti Y Sôn, păng sĭt ma Kôranh Brah. Yor ri he njuăl jăng jay păng ta neh aƀăt lât, jêh ri kâp gân du nar kăndơ̆ Kôranh Brah kuăl păng tĭng tâm ndrom samƀŭt nau păng ngơi, tâm ndrom Têsalônik du rơh, nkô̆ 4 trong 17 rah vah ngăn. Nau păng ngơi a, he saơ, yorlah geh bâr jêh ri tông păr ueh, jêh ri bâr nteh tă bơh Brah Ndu nơm, jêh ri păng kuăl lĕ phung tâm môch khât, jêh ri dâk rêh, jêh ri phung he rêh lah hăn pakơi. Yor ri mông a, tru a, he njuăl jăng jay păng, jêh ri du nar kăndơ̆ Kôranh Brah kuăl păng dâk rêh. Ê lôch Brah Ndu. Tĭng nau Brah Ndu ngơi lah jêh, Kôranh Brah njêng păng ma neh muy, aƀaơ păng plơ̆ sĭt boi ntŭk ơm. Jêh ri Kôranh Brah kuăl păng nau krư̆ păng sĭt, huêng păng sĭt Brah Ndu jêh. Jêh ri gâp rnơm, jêh ri gâp jot kan kôranh nơm nti, tĭng giáo hội jao, tĭng Kôranh Brah lah jêh, kon bunuyh, Brah Ndu njêng tă bunuyh neh, jêh ri păng plơ̆ sĭt boi ntŭk ơm. Ơ kôranh nơm nti a, gâp nkra nau tâp may, ma Brah Ndu Mbơ̆, Kôranh Brah ueh. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu Kôranh Brah. Nê a, hên nkra jêh nau tâm rƀŭn tâm môch a, nau tâp tru, hên ƀư tĭng nau mĭn tĭng jêh. Ngăn mâu geh bunuyh păng gŭ rêh jŏng n'ho ro ôh. Yor ma nau tih lăp tâm kon bunuyh, nau rêh ni tâm hên, nau ji sŏt ji ngot tâm hên, nau hên saơ nau ngai jêng ti, ma đŏng oh mon may kôranh nơm nti gâp hên a, păng geh 59 năm dơm, tơlah ueh măt nuih may kuăl păng sĭt jêh. Hên mâu nkra tâp păng ntŭk êng ôh, boi nau may ngơi, may njêng hên tă bunuyh neh, aƀaơ păng plơ̆ sĭt boi ntŭk ơm, dăn Brah Ndu dơn nau gâp nkra tâp tru a, gâp rnơm ta moh may Brah Ndu Mbơ̆, ta moh Yêsu Krist Kon, ta moh Brah ueh, dăn Mbơ̆ Brah Ndu pe Brah may dơn, jêh ri kâp gân, nâm bu du nar kăndơ̆ nŭng ma nơm may ôh, tru a sĭt hăn ndrel may, aƀaơ ri huêng păng gŭ ndrel may jêh, ơ Brah Ndu, boi may nơm ngơi jêh, tâm ndrom Kôranh Nơm Nti, nkô̆ 12 trong 7 a Mbơ̆ ơi, yor ri gâp mbơh sơm jao nau tâp tru a tâm ti Mbơ̆ lôch Brah Ndu ta moh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh ma oh mon Kôranh Brah, lôch jêh nau nkra, nau hŏ hrit jêng oh mon Kôranh Brah jêng kôranh nơm nti, jêng ta jao rnê. Kơ đŏng gâp dăn mbơh đŏng ngoai dôl he ưt kâu si tâm ti, yorlah păng neh păng ƀĭt tiên, dôl ma chah nê. Ngoai bar đŏng dôl he lôch jêh he nkra nau tâp tru a, jêh ma he sĭt, đă oh mon Kôranh Brah sĭt nhĭm saơ, đă phung ƀon lan he sĭt tâm ƀon lan he nơm, đă ndeh đă klư, jêh ma he sĭt geh nau đăp mpăn, đă ueh tă bơh Brah Ndu, kơ Brah Ndu lah đŏng jêh lôch nau rƀŭn, jêh ma he tu ai, he mbơh sơm jêng kan oh mon Brah Haleluya, kôranh nơm nti jêng trưởng ban mbơh sơm, ta bơh, he ndăm. Ơ Mbơ̆ hên gŭ đah trôk ơi, ăn moh may bu yơk ăn lah, ăn ƀon bri đăch may gơnh tât, ăn nau may ŭch ma jêng Brah Ndu tâm ranh kơt ta trôk. Ăn may hên ma sŭ sa ma ăn tŏng, yô̆ an nau tih hên, tâm ranh hên yô̆ an ma jêng nau bri hên. Lơi ta njŭn lah hên tâm nau ndơm ôh, ƀiălah may ma hên păng nau tih mhĭk, may jêng ta hên, pĭn nau tah, jêng ta kơt ma n'ho ro, n'ho ro. Amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma ton Yêsu. Hên rŏng may. Rŏng đah oh mon Kôranh Brah tâm du nar kăndơ̆. Lah ueh ma may, may gŭ ndrel ma lĕ rngôch phung chroh may ta neh ntu a, ntơm bơh nar a, tât nar Kôranh Brah Yêsu Krist.